Ramara en yoiai wisoinoki. Shipibaon jeman. ¿Jaweki non yoakai? ¿Jaweki itipana? Moa nii meran nami anon bokanwe. Ikonrake, noa jan yoaxonti boti riki. Jaskatax senenbires niai bokana iki. Nenora jakon iki xobo ati. Ati riki, moara yametai. Yamékirishoko nii meran kati riki, jaon yoakaitian. Nonra icha nami bei kaai. Oinwe mia meronake. Oinresi riki ea, pikashorakin. Icha nami betankanwe. Bewa jisa Marina, ¿minki ninkata? Enra jawebi ninkáyamake. ¡Ari! Wisoino riki, wisoino riki, jonewe pishama powe. Reke, reke, reke. Ramara mato piai. Jobán natora jawen bemananki en chikoai. Reke, reke, reke. ¡Ari! Rachibo mia piamabi. Reke, reke, reke. Jakonma, minra noa piamai. Mia jakonma kopí. Niman onpax kobinai wisoino rachita iki. Moara noa joke. Noara wisoinon pikeanke. Mato pai rekenxonki retea. Nonbixbira noa bechitemeke. Mato ainbo shipibora koshi shinanyabo iki, benbo keskáribi. Jaskatax ja koshi ainbobo kishpinmeeta iki. Rabenoma yakata,